Papa, tude bai yu stori long wanem? Papa bai stori long wanpela gutpela wasman bilong sipsip na wanpela liklik sipsip. Mi laik harim. Wanpela de wasman i kaunim ol sipsip bilong em. Em i luksave olsem wanpela liklik sipsip i wokabaut i go long narapela ples. Wasman i mekim wanem? Em i larim ol narapela sipsip i stap gut, na em i go painim dispela wanpela liklik sipsip. Bihain em i lukim liklik sipsip, em i amamas tru. Wasman i putim sipsip long solda bilong em, na karim em i go bek long haus. Taim em i kam bek long haus, em i singautim ol pren bilong em long amamas wantaim. Papa, wanem skul yumi kisim? Jisas i laikim olgeta manmeri. Olgeta wan wan man i gat bikpela mining long ai bilong God. God i save painim mi wantaim bikpela laikim.